بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله, чун агакьнава 41 лагьай чӀехи гунагьдик. Имам аз-Загьабидин ктабдай. 41 лагьай чӀехи гунагь: килиг хъийизвай, чинеба илимдикай хабар гузвай, гъайибдикай рахазвай, фалчияр лугьузвани адаз, гьабур тестикьарзавай, гьабур тестикьарун чӀехи гунагьрикай я ва куфр я, диндай акъатзава. Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم лугьузва: من أتى عرافا أو كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. Вуж килиг хъийизвайдан, яни пакагьан къуз, такьван къуз, са флан касдин кьилел къвезвай кӀвалахрикай хабар гуз, килиг хъийизвайдан патав фена гьадан гафар тестикьарна авуртӀа, лугьузва, Мугьаммад صلى الله عليه وسلمдиз атанвай Къуръандик куфр авунвай инсан я. Яни Къуръандик инанмиш тушир инсан я. Вучиз лагьайтӀа Къуръанда Аллагь Таалади лугьузва хьи, гъайиб, яни чинеба чирвал, са Аллагьдилай гъейри садазни чизвай туш. Яни нин кьилел вуч къведа, пакагь вуч жеда, са Аллагьдиз чизвайди я. Амма эгер лагьаназ хьуй, бес а килиг хъийизвайда бязи вахтара ихьтин дуьзгуьн гаф лугьузва хьи, ам адаз чизвай туш. Ада чинарвай чирнава, чинаразни малаикривай ван атанва, чуьнуьхнавайбур я хабарар. Ва малаикни Лавгьул-Магьфуздилай. Ва гьадакни виш таб кутазва абуру. Са шакни авач, гьабурун патав фин тестикьар тавуртӀани гьарам я. رسول الله صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, 40 йикъан капӀ кьабул жедач лугьузвай ахьтин касдин, гьабурун патав фена лугьуз. Амма тестикьарназ хьуй, ам куфр я. Къуръандик инанмиш тушир хьтин я. رسول الله صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. Мугьаммадиз атанвай ктабдик, Къуръандик куфр авунвайди я. Ва маса гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьуз хьи, من أتى حائضا أو امرأة في دبرها أو كاهنا. Гьим вацран вияр авай жуван юлдашдивай агатвуртӀа, гьейз аваз, ва я хьи кьулухъай агатвуртӀа, ва я хьи килиг хъийизвай фалчи тестикьарназ хьуй, гьакӀа феназ хьуй, гьакӀа феназ хьуй, риваятда 40 йикъан капӀ кьабулдач лагьанва. Тестикьарна авуртӀа, Мугьаммад صلى الله عليه وسلمдиз атанвай Къуръандик инанмиш тушир инсан я. Имам Бухариди риваятнавай са гьадисда رسول الله صلى الله عليه وسلم экуьнин намаз авуна асгьабрикай къвена икӀ лагьана: квез Раббиди вуч лагьанвай чизвани, лагьана. Лагьанва Аллагь Таалади: къе экуьнахъ бязибур кафир хьанва, бязибур муъмин я. Муъмин хьанвайбур марф къведалай кьулухъ абуру лагьанвалда: مطرنا بفضل الله. Марф Аллагьди ракъурна чаз. Аллагьди ракъурна чаз марф. فذلك مؤمن بي وكافر بالكوكب. Гьа гьам Зак иман гъанвай муъмин я ва гъетерик, улдузрик куфр авунвайди. ومن قال مطرنا بنوء كذا فذلك كافر بي ومؤمن بالكوكب. Ва ни лагьайтӀа флан улдуз себеб хьана чаз, флан улдузди чаз марф ракъурна, ам, лугьузва, улдуздик иман гъанвай ва Аллагьдик куфр авунвай кафир хьанва. Гьадис имам Бухари ва Муслимда ава. Ина инсанар и месэлада кьве жуьре ава. ЛагьайтӀа Аллагь Таалади халкьнавай туш марф, Аллагь Таала гьич себебни туш, флан улдуз, флан гъед, флан шей, флан кас, гьи вуч кӀантӀани хьуй, ва я хьи флан гарар икӀ хьана, себеб гьам я Аллагь Таала галач, са шакни авач, кафир я. Ва ни лагьайтӀа флан шей себеб хьана, яни себеб Аллагь лугьузвач. Марф халкьнавайди Аллагь я, амма себеб флан шей хьана, флан кас хьана, флан, гьа вахтунда гьамни гьарам я шариатда, акӀ лугьуз ихтияр авач. Ва гьакӀни шариатда гьарам я лугьуз, гар хьайитӀа, ам флан чӀулав булутар им чун авай патаз къведа, чаз марф жеда, гьикӀ ана лугьуз гьарам я. Яни гар хьайитӀа, гар себеб кьазва. Вири Аллагьдин патай лагьана кӀанзава, гьа гарни, гьамни себеб, гьам ракъурзавайдини Аллагь я. Гарчи галаз булутар, булутар галаз марф, вири Аллагьди ракъурзавайди лагьана кӀанзава. И гьадисда атайвал: مطرنا بفضل الله. Марф къвайдалай кьулухъ сунна я икӀ лугьун: مطرنا بفضل الله ورحمته. Им марф Аллагьди ракъурнава, вичин рагьметдик кутуна. Идалай кьулухъ имам аз-Загьабиди имам Муслима риваятнавай гьадис гъизва: من أتى عرافا فسأله عن شيء فصدقه. Килиг хъийизвай инсандин патав, яни чинебан илимдикай хабар гузвай, пака вуч жеза, флан касдин кьилел вуч къведа, гьам тестикьарзавай инсан, 40 къуз адан капӀ кьабул жедач. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم-дин гьадисда, имам Абу Давуда риваятнавай, сагьигь санаддал лугьузва: من اقتبس شعبة من النجوم اقتبس شعبة من السحر. Са кӀус илим и улдузрикай, гъетерикай, гьабурукай чирнаваз хьуй, лугьузва, сигьирдикай са кӀус чирнавайди я. Ина жи чӀалал улдузрин, цававай гъетерин илим кьве жуьре ава: астрономияни ва астрологияни, гороскопар. Астрономия, амма, машат авач чирун. Алимрин ихтияр ава лугьузва, месела, а улдузрилай, цававай гъетерилай йифиз рехъ чирзава, алатайла, гьикӀ фида, гьинихъ я кьибле, им маса са илим я, идакай машатвал авач. Ва гьакӀани астрономия, Аллагь Тааладин махлукьатриз килигун, ва идакай машатвал авач. Амма علم التأثير, яни флан улдуз икӀ хьайила икӀ я, икӀ хьайила икӀ я, себеб икӀ я, ва яки гьам я, гьада ийизвайди я, им куфр я, исламда ихтияр авач. Ва гьарам я. Ва гьакӀани чавай мисалар гъиз жеда: флан варз атайла, ихьтин чӀуру кӀвалахар арадиз къвезва, ва яки флан ихьтин къуз ихьтин кӀвалахар ийидай шей туш, ва яки арабриз адет авай тир, лугьудай гафар авай тир, гьи ятӀани къушра гьарайурла кӀвалах дуьз жедач, ва яки тӀиб кӀвалин винел ацукьурла гьана инсан рекьида, ва яки инфекция лугьузва, и гьавадай къвезвай хестевал вич-вичиз къвезва, Аллагьдин себеб авачиз. Ихьтин фикирар авай тир. Расулуллагь صلى الله عليه وسلم-ди ибур вири арадай акъуднава, лагьана хьи: لا عدوى, яни и гьавадай къвезвай ва яки галукьарла чукӀузвай хестевал, яни Аллагьдин изндалди жезва. Ва амма вай, яни, лугьузва хьи, хестевал галаз акатзавай инсандикай себеб яхъ, яргъал хьухь. Ва яки и гьавадай физвай, гьавадай чкӀанвай хестевал адаз амалда, таун. Гьам авай чкадиз гьахьмир лагьана. Месела, и хуьре и хестевал акъатнатӀа, гьа хуьруьз фимир лугьузва. Себебар кьуна кӀанзава. Амма акатайтӀа, ам Аллагьдин кьадардал акатнавайди, сабур авуна кӀанзава. Ва, месела, бязи хуьряйра адетар ава, чайник тахьайтӀа вили яда, им ширк я. Бязи адетар ава, кӀеребишдин, хуьхуьн тарци кьвед лагьай сефер гатуз пеш акъудайтӀа, гьана инсан рекьида. Ва яки чӀулав писи, ва яки кичӀ чӀулав вилик акъатайтӀа, кӀвалах дуьз жедач. Ибур вири исламда, ида суеверие лугьуз урус чӀалал, ихтияр авачир кӀвалахар я, Аллагь Таалади къалур тавунвай себебар. Ва бязибур чӀехи гунагьар я, бязибур гъвечӀи гунагьар. والله أعلم، والله تعالى أعلم. Ихтияр авай туш, гьарам я. Месела, лугьун, гьаятдал кичӀ алачиртӀа, угърияр гьахьнавай тир кӀвализ. ИкӀ лугьуз жезвач. Ну, кичӀ себеб хьанва, الحمد لله, Аллагьдин патай хьанач лагьана, Аллагьдиз гьамд гъана кӀанзава. Са чӀавузни Аллагь Таала рикӀелай алудни жезва. Гьар са шей халкьнавайди Аллагь Таала я, ва гьар са шейинин себеб ва кьадарди галаз ибур Аллагьдин кьадардик чна иман там гъана кӀанзава. 42 лагьай чӀехи гунагь: نشوز المرأة. Дишегьли муьтӀуьгъ тахьун вичин касдиз. Вичи вич виняй кьван, вичи вич чӀехидай кьван, чӀехи жез кӀанз кӀвалин къене, ихтиярсуз кӀваляй акъатун. Ва гьакӀа. Гьадбирикай Аллагь Таала раханва Къуръанда: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن. А дишегьлияр чаз кичӀезвай нушуз, яни нушуз гунагь, яни чӀалаз килиг тийиз, вичи вич вине кьаз, муьтӀуьгъ тежез ахьтин дишегьлийриз лагьанва. Лагь, вяз ая, гъавурда кутур, аятар, гьадисар, мисалар, хъсан, гьадия къачуда ва я ки хъсан гафар, гъавурда кутур лугьузва. КилигайтӀа хийир авач, са югъ, вад югъ фена, хийир авач. واهجروهن, абур галаз рахамир, чара хьухь. Чара хьухь лагьайла кӀвалин къене. Маса инсанриз хабарни хьана кӀанзавач. Маса инсанриз хабарни ийизвач, гьи кӀвалин къене. Яни далу гана ксузва. Далу гана ксузва. Рахазвач. И хъел хьиз. Са югъ, кьве югъ, вад югъ. Инсанриз чирзавач чна, гьим кӀвалин къене жезва. واهجروهن, Аллагь Таалади лугьузва. Абуру чин элкъуьри, далу элкъуьри. في المضاجع, яни ксудайла. Хийир хьанач. Аллагь Таалади лугьузва, واضربوهن, катут абур. Катут лагьайла чин ягъазвач, руфун ягъазвач, чӀуру чкаяр ягъазвач, гъутув ягъазвач, ланшинив ягъазвач, кӀарабар хазвач, синякар ийизвач. ГьакӀ кьезилдаказ аял ягъазва форма, аял ягъазва хьиз ваз, яни, месела, аялдиз явашдаказ са гъвечӀи сивакдал, тӀуб ягъаналди, аялдиз икӀ тербия хьуй лугьуз, адакай машат авач, Аллагь سبحانه وتعالى ки واضربوهن, катут абур. فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. Эгер муьтӀуьгъ хьайитӀа, дуьз хьайитӀа, абурун писвал ийимир, катамир, давамармир лагьай чӀал я, акъвазмир лагьай чӀал я. Имам Бухариди, Муслимда гьадис атанва, رسول الله صلى الله عليه وسلم лугьузва ки, إذا دعا رجل امرأته إلى فراشه فلم تأته، فبات غضبان عليها لعنتها الملائكة حتى تصبح. Вичин касдин юлдашдиз месел эверай чӀавуз атун тавуртӀа, ва итим кас ксанва хъел аваз, экуьнин жедалди малаикри лянет ийизва. Маса риваятда атанва, вич хъел аваз юлдаш касдикай далу гана ксана, экуьнилди малаикри лянет ийизва. Ва имам Муслима риваятнава: والذي نفسي بيده, Мугьаммадин чан нин гъиле аватӀа адал кьин хьуй лугьузва, яни Аллагьдал кьин хьуй. ما من رجل يدعو امرأته إلى فراشها، فتأبى عليه. Гьи касди вичин юлдашдиз месел эверна атун тавуртӀа, إلا كان الذي في السماء ساخطا عليها. Аллагь Таала, яни في السماء, цававайди адал, адакай, а дишегьлидикай хъел къвезва, ажугълимиш жезва. Цававайди лагьайла Аллагь سبحانه وتعالى. حتى يرضى عنها زوجها. Аллагь Таала ажугълимиш жезва а дишегьлидал, гьатта вичин кас юлдашдилай рази хъжедалди. Ва имам Бухариди риваятнава гьадисда, رسول الله صلى الله عليه وسلم лугьузва: дишегьлидиз гьарам я, ихтияр авач сив кьаз сувабдин сивер, Рамазандин ваъ, сувабдин сивер сив кьаз ихтияр авач касдин ихтиярсуз. Ва кӀвализ садни ракъурдай ихтияр авач касдин ихтияр авачиз. Лугьузва رسول الله صلى الله عليه وسلم, имам Тирмизиди сагьигь лагьанва: эгер заз ихтияр авай тиртӀа, лугьузва, масадаз сажда ийиз ихтияр ава лагьана, Аллагь Таала заз ихтияр ганвай тиртӀа, лугьузва, Аллагьдилай гъейри маса шейиниз сажда ийиз, маса касдиз, за эмир гудай тир дишегьлидиз вичин касдиз сажда авун. Имам ан-Насаиди риваятнава, Асма лугьудай дишегьлиди رسول الله صلى الله عليه وسلم алай чкадал вичин касдикай рахадайла, رسول الله صلى الله عليه وسلم адаз икӀ лагьана: انظري أين أنت منه. Жув-жуваз тамаш, вуна вуч гьуьрмет ийизва адаз. Килиг, лугьузва, فإنه جنتك ونارك. Ви кас ви женнетни я, ви жегьеннемни. Яни килигайтӀа, чӀалаз килигайтӀа, муьтӀуьгъ хьайитӀа, гьуьрмет авуртӀа, женнет я, тахьайтӀа жегьеннем лугьузва. Имам ан-Насаиди сагьигь санаддал риваятзава. رسول الله صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, Аллагь Таала ахьтин дишегьлидиз гьич килигнайдач, вичин касдиз шукур тийизвай, баркаллувал лугьун тийизвай. Вич, а дишегьли, а кас галачиз кӀеве гьатзава, четинвиле гьатзава, ам галачиз чувар жезвай туш гьа. رسول الله صلى الله عليه وسلم гьакӀ лугьузва: وهي لا تستغني عنه. Вич, а кас галачиз хьайитӀа, четинвилера, кӀевера гьатзавайди я. На ятӀани шукур ийизвач. Аллагь Таала ахьтин, а дишегьлидиз гьич килигдач лагьана къияматдин юкъуз. 43 лагьай чӀехи гунагь. Мукьвабурухъ галаз араяр кьатӀун. Аллагь Таалади лугьузва: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. А куьне тӀалабзавай, дуьа ийизвай Аллагьдикай кичӀе хьухь, ва кичӀе хьухь Аллагьдикай, мукьвабурухъ галаз араяр кьатӀмир. رسول الله صلى الله عليه وسلم лугьузва: لا يدخل الجنة قاطع. Женнетдиз фидач мукьвабурухъ галаз араяр атӀузвайди. رسول الله صلى الله عليه وسلم лугьузва: Аллагьдихъни ва эхиримжи йикъахъ гьим инанмиш ятӀа, мукьвабурухъ галаз араяр хуьрай. Бухари, Муслимда атанвай гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: низ вичин кӀвалин къене берекат, ризкь хьана кӀанзаватӀа ва уьмуьр яргъи хьана кӀанзаватӀа, яни берекатлу хьана кӀанзаватӀа, уьмуьр яргъи ва берекатлу хьана кӀанзаватӀа, мукьвабурухъ галаз араяр хуьрай. Гьадисра атанва: мукьвавал ахьтин са шей я хьи, а мукьвавал ни кьатӀзаватӀа, Аллагьдихъ галаз ара кьатӀзавайди я. Мукьвавал ни мягькемарзаватӀа, Аллагь Тааладин мукьув жезва. Аллагь Тааладихъ галаз ара кьатӀ жезвач. Мукьвабурухъ галаз араяр хуьн лагьайла, адетдал хквезва. Виридалай мукьвал алайбур диде-буба я. Вах-стха, чӀехи бубаяр, эмияр, халуяр, халаяр, бибияр, эмеяр ва гьакӀа. Гьич тахьай саламдал, хъсанвилел, пишкеш гьадиядал. Араяр мягькемарзавайди хъсанвилиз хъсанвал ийизвайди туш, гьадисда атайвал. Араяр мягькемарзавайди писвилиз хъсанвалзавайди. Абур писвал авуртӀани, чна мадни хъсанвална кӀанзава. 44 лагьай чӀехи гунагь — шикилар я гьа. Инсандин, гьайвандин шикилар я гьа. Амма чуькверин, дагъларин ва кӀвалар, ихьтин затӀарин машатвал авач. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: أشد الناس عذابا يوم القيامة المصورون. Виридалай пара азаб гузвайбур шикилар янавайбур я. Шикилар хьана кӀанзавай туш кӀвалин къене. Цларал, обойрал, одеялар, пердеяр, гьакӀа алукӀзавай пекерал, са шейинални шикил хьана кӀанзавач. رسول الله صلى الله عليه وسلم кӀвализ хтана, Аишади رضي الله عنها чин тийиз пердедал тирни, пердедал, ичӀи инал, цлаз ягьанвайни, пенжердиз ягьанвайни, шикил алаз акур, رسول الله صلى الله عليه وسلم чин яру хьана хъел атана. Аишади رضي الله عنها гьа сятда акъуд кьуна. رسول الله صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, виридалай чӀехи азабар шикилар гьазурзавай, ийизвайбур, цементдикай, палчухдикай, гипсдикай ийиз хьайитӀани, гьакӀа гъилив чӀугваз хьайитӀани, ибур вири гьарамарнава. Им чӀехи гунагьрикай я. Ва виридалай чӀехи азабар гудалнава гьабуруз. Ва къияматдин юкъуз вичи чӀугунвай шикил ва я ки дуьзарнавай шейиниз Аллагь Таалади азаб гуз лугьузва, чан хкваш гьадаз, руьгь ягъ. На а кӀвалахна давай жезвач. 45 лагьай чӀехи гунагь — наммам. Намима авун, амани идан-адан гафар атӀана лугьузва, атӀадаз лугьузва, фасад авун патал, фитне-фасад авун патал. Адан гафар масана лугьузва, анлай къачуз масана лугьузва. Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم лугьузва: أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. Квез кьенвай стхадин як нез кӀанзавани? Гьелбетда, квез ам дакӀан жеда. رسول الله صلى الله عليه وسلم лугьузва: لا يدخل الجنة نمام. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا؟ Яни квез кьенвай стхадин мейит нез кӀанзавани лугьузва, им Къуръандин аят я, Гьужурат сурадин. Расулуллагь صلى الله عليه وسلم гьадисда лугьузва: наммам женнетдиз фидач. Расулуллагь صلى الله عليه وسلم лугьузва: ваз жагъида лугьузва виридалай пис, шар инсанар кьве чин галайди. Идаз са чин къалурзава, масадаз са чин. Расулуллагь صلى الله عليه وسلم лугьудай: зи асгьабрикай заз са шейни лугьумир. Заз михьи рикӀяй, рикӀе са шейни авачиз асгьабияр акваз кӀанзава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузвай: намиматкай яргъаз хьухь, яни гьа гунагьдикай яргъаз хьухь, лугьузвай, сурун азабдикай яргъаз жезвач а кас. 47 лагьай, 46 лагьай чӀехи гунагь. Ва амни кӀвалин къене сад кьейи вахтунда Аллагь Тааладин кьадардал разивал тавун, гьараяр шехьун, хурар катаз, чӀарар ял ийиз, жибинар кӀус-кӀусиз, гудиз, ихьтин амалар авун, Аллагь Тааладиз ихтияр авачир гафар лугьун, кьадардал рази тахьун ва гьакӀа сабурсузвал авун, гьараяр шехьун. Ва амни куфр я исламда. Гьамни куфр я, имам Муслима риваятнавай гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, икӀ ийизвай дишегьли ва я ки итим хьайитӀани, гьараяр шехьиз, разивал авачир гафар лугьун. Амма тавба тавуна кьейитӀа лугьузва, квал акатдай хьтин пекер алукӀзава ва я ки фад цӀай кьадай хьтин рубашкаяр хьиз тӀар алукӀзава Къияматдин юкъуз, азаб пара жедайвал, цӀай кьадайвал. Гьадисда лугьузва Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди: чакай туш ам, сад кьейи вахтунда кьил катаз, метӀер катаз, ва я ки бязибур хурар катазва, жибинар патарзава, чӀарар ялзава ва пис гафар лугьузва, гьараяр шехьзава. Расулуллагь صلى الله عليه وسلم гьадисда лугьузва: إن الميت يعذب في قبره بما نيح عليه. Сурун къене кьенвай касдиз азабар физва вичин мукьвабуру гьахьтин шехьиз, гьараяриз, Аллагь Тааладин кьадардал сабурсузвална, разивал авачир гафар ийиз, гьараяриз шехьиз хьайила. Гьа суруг алай инсандиз азаб физва. Алимри лугьузва, азаб фида лугьузва, эгер вичин хизан гьа гьахьтин шейэрал тербияламишнаватӀа. Чирнавач, дин чирнавач. ГьакӀ хьайила мейитдизни азаб физва гьа шехьайила. Им артух азаб я адаз къвезвай, кьилелай кьулухъ. Ва я ки весиятнава, вич кьилелай кьулухъ гьакӀ шехь лагьана. ТахьайтӀа, весиятнавачтӀа, хизан акӀ тербияламишнавачиз хьайитӀа, сурун къене са гьим ятӀани шехьна лугьуз, гьим катӀана хьуй, адакай са зиянни авач. Расулуллагь صلى الله عليه وسلم гьадисда лугьузва: зун галач, зун абурухъ галач, зун абурукай туш лугьузва, кьил твазвайбур, пекер, чӀарар ялзавайбур, пекер гудзавайбур, са мусибат кьилел атай вахтунда, са инсан кьейила, са кӀвалах хьайила, гьараяр шехьиз, наразивал ийиз, сабурсузвал ийиз, абурухъ зун галач лугьузва. Ва гьакӀни, и Расулуллагь صلى الله عليه وسلم гьадисда атанвай, кьил твазвай ва я ки пекер гудзавай, чӀарар ялзавай, ибурукай амни акатзава. Чи девирдин сад кьейи вахтунда чуруяр тазва. Гьамни гьи гьадисдин къене ава. Расулуллагь صلى الله عليه وسلم абурухъ галач. Гьам, Расулуллагь صلى الله عليه وسلم абурухъ къвезвач. Абурукай туш. Идалай акъвазарда, إن شاء الله, ахпа давамар хъийида. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.